مستونگ میں حالیہ برف باری سے کئی سالوں سے جاری خشک سالی کا خاتمہ ہوگا اور زیر زمین پانی کا سطح بھی بلند ہونے کی امید پیدا ہو گئی ہے۔ کڑکوچہ کے زمینداروں کا وش نیوز سے کہنا ہے کہ زمیندار اسے اٹ تو دا ارا دے مست انا کہ ارے برف باری آن کہ ارے ننا علاقہ ٹی ماشاءاللہ بھاز بہترین ءُ۔ نن سمجھنہ کہ داڑان کہ ارے زمیندار تے بھاز کل آن مست کہ ارے دیر ئنا سطح بڑزا بریک اور داکان مست کہ ارے دیر ئنا لیول کہ ارے شیف ہناکہ اور داسہ کہ ارے دیر ئنا انشاءاللہ دا برف آن کہ ارے دیر ئنا سطح بڑزا بریک اور زمیندار تے داڑان بھاز بھلو فائدہ اس مریک۔ اور ارٹمیکو ہیت دادے کہ خشک سالی مسس دا ارا سالے، نہ برف مسس اور نہ کہ ارے برسات مسس۔ اوڑان کہ ارے زمیندار بھاز پریشان ئسو، مال مویشی والاک اور بھاز طرح طرح نا بیماری مال داتے، مال تیٹی تماسس۔ تو داڑان کہ ارے انشاءاللہ دا بیماریک ہم ختم مسر اور کہ ارے زمیندار تا کہ ارے یعنی فصل آک ہم داڑان بھلو فائدہ اس ملک تا۔ اور باغ، سیب ئنا باغ ہم داڑے کڑکوچہ ٹی مستونگ نا ایریا تیٹ موجود ءُ۔ تو دافتے ہم کہ ارے دا برف آن اور برسات آن کہ ارے کافی او فائدہ مریک دافتے کن۔ اور کہ ارے ارٹمیکو کہ ارے خولم تے کے اور پیماز آتے کے اور پین انت اس فصل مریک دافتے کے کہ ارے دا بھاز مؤثر ءُ اور بھاز کہ ارے فائدہ مند ءُ۔ تو نن امید کینہ زراعت نا کنڈان کہ ارے ننے پین داکان پد کہ ارے گڑاس معلومات ایتے کہ دا برف آن پد کہ ارے نن تینا کٹائی تے ہرا وڑ کین اور تینا باغ تا پائبین۔ خشک سالی نا ماشاءاللہ ختم نا کہ ارے جاڑی داڑے انشاءاللہ کہ ارے باغ تے بھاز بھلو فائدہ اس ملیک اور بقایا ہننگ آن فصل تے بھاز بھلو فائدہ اس ملیک اور کہ ارے اینو ہونا سال ماشاءاللہ کہ ارے افتتاح غان دن انشاءاللہ بھاز پر امید و سال اس مروئی۔ دا سال انشاءاللہ کہ ارے خشک سالی انشاءاللہ کہ ختم کیک۔ دا ارا سال بھاز بھلو خشک سالی اس مسک، دا فصل تا اور کہ ارے باغ تا بھاز بھلو اثر اس شاغاک۔ انشاءاللہ العزیز اللہ پاک آن امید ءِ کہ ارے دا سال انشاءاللہ کہ ارے بھاز خوشحال و سال اس مریک۔ بلوچستان میں کئی سالوں سے جاری خشک سالی کے باعث جہاں زیر زمین پانی کا سطح خطرناک حد تک کم ہو گیا تھا، تو دوسری جانب کڑکوچہ و دیگر علاقوں میں باغات خشک اور لوگ بے روزگار ہونے لگے تھے۔ بارش اور برف باری سے زمینداروں میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ کیمرہ مین عبدالمالک لہڑی کے ہمراہ فیض درانی، وش نیوز۔